All right, kal, nga eis pacl se ingacn paing kowos kwewa. Mihsenge kuht ahkolah kuht in ahkfahsrye interview luhn kais sie candidate nuh ke FSM Congress at Large. Srihpen interview se inge pa kais sie candidate in kuh in tuhkuh oraclah puhsralos nuh sin mwet Kosrae nuh kwewa. Tuhsruhktuh met liki kuht fahsr nuh met uh, in oacna pacl nuh kwewa, in oasr wetoklac se lasr, kuht som nuh yurin God siyuck tuh tuhngel lasr kuht fahsr nuh met. Na nga ahkfahsrye pruhe se ingacn, na kuht tuhfahsrlah ke program lasr uh. Nga wi kuht tuhkweni pruhe. O Leum God fuhlwactlacna, pa inge mwe siyuck lasr ke pacl se inge, kuht pruhe. Siyuck ma inge ke inen Wen sefanna, Jisus Kraist, kuht pruhe. Amen. Kal kuloh, oacna ke nga ahkkahlwemye, kuht inge ahkolah kuht in sroacng nuh ke interview lasr uh. Tuhsruhktuh met liki kuht som nuh ke interview lasr uh. Interview se inge ma nuh sel candidate Gibson Siba, el ahkolah elan run nuh ke FSM Congress at Large. Tuhsruhktuh met liki kuht fahsr nuh met uh, nga in ahkkahlwemye kuh fahk kuhtuh srihsrihk ke moderator se lasr nuh mihsenge inge. Oacna kowos liye ingacn, inel pa Gibson Jack. Kahs in kol, is known as Ranger Jack. Na el mukul tafun Jack se pa inge ma fin sosa, el muhta ke US Army yac 21, el retired US Army se. Na el ingena oasr muhta fin acn Utah, el fohlohk wi lutlut ingena. Na el oacyacpac notary public se. Na oacna kowos liye inge ke notary public se inge kalmeyac an pa el state appointed official se ma el liye in muh wacngihn kuhtasrihk ke ahkfahsryeyacn kain in oacna sie ma. Na oasr credibility ke ma se ingacn. Na kuht pahngon Ranger Jack, mweyen oacna kowos liye lah US Army oasr elite forces se pahngpahng muh Rangers. Na nga le engan in usaclah, in introduce lal, elan pa moderators lasr nuh mihsenge ingacn. Nga in ingena oacyacpac in pacl uh nuh sum, Ranger Jack, kom in fahsr nuh met nuh ke interview lasr nuh mihsenge. Tamuhlwel Gibson. Kuloh ma luhlahp, Tamuhlwel Srele. Ma se met, nga luhngse sang kuloh nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa. Ac kuht pac nuh sum sifil oruh kuhlwacnsap lasr nuh mihsenge ke ip luhn interview nuh sin Pahpah tuhmasr kuh mwet lasr uh srihke nuh ke siyah se inge. Kuloh nuh sin Kahs in Kol ke kowos nuhnkuh ke ikacslah interview series se inge in fahlac. Ac nuh sum candidate Siba, Pahpah Gibson, in akihlen oasr lom an, ac in fahk arulacna ma luhlahp ke kom use pacl lom in orwaclah sramsram lom nuh sin mwet lasr Kosrae. Ac nuh suwos viewers an, ma akihlen kowos ac welcome pac nuh ke interview se inge. Pahpah Gibson, oasr kihsen siyuck ahkosr suc ahkoeyucklac nuh sum, suc nga fah siyuck nuh sum. Tuhsruhktuh met liki kuht sroacng nuh ke kihsen siyuck uh,